ЦӀехбу илимухъа гьевескван инсанар вобумму. Шахъаб гьар илимуква машлукьовхьин алимар гьаммаше вухьайимму, вобумму, Аллагьни кумаква мейиб вухьесимму. Манбишда сайир шактина техникни илимбишда дохтур, Дагъустанни девлетни университетни факультет, инженерни физика кафедрайна профессор Бабаев Баба Джабраилна дих ворна. Баба Джабраилни духайи гьар сен цӀехбишди мактаббишди ушагъаршини арай физикайкен олимпиада алгъайи. Гыргын манчика багълыданан зегьметбы, харжейбы манкъвей жулхъа алята. Экуьйни сенбише мана олимпиада Бабаюртни зонайни йишди мактаббише алгъавъу. Манчика барабарда онлайн форматква сувални магьаллайни цӀехбишди мактаббишди арай. Гьайни сен мана «Аддым энергетикайхъа» ва донана олимпиада алгъавчӀуна Рутул районни цӀехбишди хиве, Мишлеш ва донани. Гьайни сен мани олимпиадай Рутулбишди мактаббишди шигиртарше иштирак гьау. Насчёт олимпиады зас еси кӀан водун, ина провойтани Баба Джабраилович, мана манбу тешкил гьаа вод, гьар сен къарайлы вор, ман гьаа вод, молодец. Мана йишди, житель нашего села. Йишди хивенче ворна мана, образованный, доктор наук. Молодец. Ман олимпиадабишике, конечно, результат манчике ихьес вомму. Геле-геле ман гьалат расшириться ихьес. Манчике, конечно, образованиес, йишди халкъыс, ушагъаршис хедын кумакбы ихьес. Гележегыс манбишке учёныйбу хъепчес, къаткъын инсанар хъепчес. Ман, конечно, благо. Ман тешкил гьаан, конечно, молодец, мангъус. Машаллагь. Гьамиша ши манчиле рази вобму. Чох сагъ ол, чох вар ол. Аштили хыйгъат постоянно ман ихьес кан, конечно, не только по физике, и по другим предметам. Наука у нас, конечно, будут развиваться. Шаке, конечно, в дальнейшем на федеральном уровне шаке, йишди ушагъаршике учёныйлер, специалистар хъепчес. Гойне сайид дадам, мане ушагъаршин результат, вот всё это зависит от самих себя. Ушагъаршике жоке асылы кар водун ман. Ушагъаршихъа жохъа интерес кан во всех отношениях. Шени огийни вахтал, ши примерно мактабе къадаккъани вахтал, шахъа йе телефон ухьа деш, йе жо ухьа деш. И мы учились, достойно учились, и экзамены были, и всё было. Сдавали отлично, и выходцы примерно в сфере образования, леке хеп вомму, шахъаб доктора наук, учёная степень, которые имеют. Вот, и сам Баба Джабраилович. Касиб аилейче хъепчинч вомму. За спиной никого не было, сами своими силами достигли этого. За студент и если кам. Шахъа примерно в данный момент там мне технический вузбыше особо йишбу дешим студентов. Гойне в сфере гидроэнергетики, непосредственно связанной с Баба Джабраиловичем, он связан с техническим этим. Ну, чтобы вот эти дети, чтобы могли, чтобы туда поступить, чтобы результат у них был положительный. В любом случае, инсан шина там къаткъу, зегьмет гьау, диплом алятӀу, чтобы у них было образование и получили достойное, чтобы работали в этой сфере достойно. За организацию, мероприятия организовать ин Баба Джабраилович, хедын сагъ ол. Связь школы с педагогическими вузами — это положительная черта ва маништа. И это благодарность, хочу благодарить Баба Джабраиловича. Мани олимпиадайс къувва гьивлес абайимму Баба муаллимуква сажиге физикайни илимуква машлукь хьана профессор, харна илимчи, ишчи, ДГУ-ни физика факультетей дарсабы гьелена профессор Дибиров Ягья Алийна дих, районни къаткъийни управленийнчин къуллугъчер. Манбишле гъайра физикайни дарсабы гьелен муаллимар, жони ушагъаршиква. Баба муаллимни увийква, мани олимпиадайна метлеб бажарагъукван, ацӀаликван, къаткъийлхъа гьевескван ушагъар сесмишавъий вобна. Ва манбишкъуле санаат алетӀасда къопкуна яхъ гьавгуй. Олимпиадабы эвеле нахвени ушагъарши сан-санка танышепхьес геди югун мероприятие водун, ушагъар никак-никак све жонаш бу. Гьамазар охьи, манчи гьамазар тӀабал охьи, таныш эйхьи ушагъар сан-санкосана мектеббишди арай. Гележеге гойди, мама къызахын эй, фланче гез ши къызахын я. Махтун йишди памяти ахвасын жодун, ман мероприятие геди югун водун. Гойни сын вод гьар ушагъын жун гьаракат ацӀахай дима, ман мероприятие очень важный водун школабише алгъайи. Гойни сын манчикосана йишин ишлемшепхай ишин гиврус угъоци, манчикосана гьагван ушагъын яхъын местое авкъу, жойе авкъу. АцӀалини магъа, ацӀалини сан-санке харкехайбу, обмен опытом эйхьи манчиква. Муаллимар сабы, например, муаллимар сан-санква гёрюшбы гьаъа гиби арамы. Гьамахтун жо, уфтанда жо алгъамы. Гье, манчини гьакӏе югун мероприятие водун, айни ишди мактабна телебани ворна. Мана къызыл медалыква мангъве тамамав ишди мактаб, иниш аркъына гележеге гьамашди экъана академик, югна учёный ворна. Мангъве гьар сен гьайин мероприятие уфтанда стабильно да айни ишди дерайл алгъагьан ки. Менни вахтал мана къанни ва семиши алгъа ишди жад цӏахур долинайни телебабишква. Гьайни сен бютюн район, яни ишди Муслах, Мурад, къабумамишда, Мишлешни мактабе къасабы, ман мероприятие уфтанда айна алгъай. Сагъ ол, Баба муаллимис. Гьар экъи мангъе аринга телебабишква гёрюшю таан, эйгьен, демели, гьайна тун жигабы къарадодун, мукъидора, уфтанба физикайни факультете икчепче, шос кумакбыд гьилесынмы, привилегиябы ихьесынмы, ушагъашис кумак гьагьу вуккан. Иншаллагь, белки гележегис гьайниче сакир махрудна телеба хъыче, амни физикайни факультете иккепчу, иман тамаву, иншаллагь, гьани кумакыква аркъуна къара ишди мактабе физик ихьа. Олимпиада гигъалас йихьа муаллимаршиква, иштиракас абыйни ушагъаршиква гаф вухьа. Абыйн мигьманар саламыква Мишлешни йыкьнекни мактабни директоре Исмаил Мамедове къаршмишав, иле къийгъа джуваб алимис Баба Джабраилни духайис гьиво. Мангъве ушагъар олимпиадайни усулбишква, тапшыргъбишква танышав. Джуни чыхыше профессор Яхья Дибирове олимпиадайна ваджибвалла агъмишав ва къийнийни йигъыл мани санатылхъа гьукуматын нахъабна фикир гьоле ву. Ман къийнин физикайн олимпиада Баба Джабраиловиче алгъаан. Ман на самом деле геед лазимын водун мероприятие. Манчна лазимвалла водун, манчна лазимвалла гьабсаат къийнийни йигъыл быкырда гьукумат нуждаться эйхьи водун именно гьамни направлениени специалистаршил. Шали гъеджен дюнья джад бадал эйхьен. Шали гъеджен къийна гьаман эйхьен карбы дюньял, махтуни карбише требовать ам специалистар, примерно возьмём къийнин мероприятиени физика. Нени сурале? Вот возьмём аман къийнина ход и ведение боевых действий на СВО. Как они проходят? Оге инсан вуч пехотайква абкӏын ихьей, или же личностный контакт солдатов, да, с обеих сторон воюющих. Гьашдиле манмы деш, гьашдиле гьашин беспилотникбы. Манчис нен специалистар не вуккан? Манчис вуккан ам, конечно, физика. Нехуд мегьа ас югда ихьес, государствойс махтун нишияр выручать ас. Не то что мани сурале, и мени сурале тоже. Гыргыд предприятие, завод, фабрика ишлемиш эйхьи водун энергиял. Шали гъеджен ма разный катастрофабы эйхьи, катаклизмабы эйхьи, специалистов не хватает. То, что восстановить могли бы за день, восстанавливают примерно за неделю. Неасте инсанар гъивийкар деш, специалистар гъивийкар деш мани сурале. Завод, фабрика гыргыд гьамахтун инсанаршил, физика. Гьашде ина шахъаб ман специалистар деш. Гьамахтун муаллимар деш, гьамахтуни нехваткарани вахтал ман къийнин мероприятие. Мани Баба Джабраиловиче алгъаан ман геед лазимын мероприятие водун. Манче ушагъаршин ацӏал хет хъаъа и сан-санква джо гёрюшмиша ам ушагъараб. Ишти джаб элин разный хивашебын и в целом районебын ушагъар. Шанам вухье специалистар, къийхъас, хъычыхъас, ман лап хедын хайыр водун именно ишди халкъыс, ишди долинайс, именно сувани жигайс. Неас? Шали гъеджен инджига сыкӏылда са елкан ихьад, гёгъий ихьад, инадын ишыгъбы ижобы айканан. Гьаммаше манчна проблема вейхьена, вуджуб решать ас вахьа деш. Шас мана проблема решать гьаас вуккан. Амахбын инсанар шахъаб вухьи. Мамише гьайна джони направлениеле гьиджо это гьамахтун придумать ас. Или же шахъад шамини манмы ыккан, станция бугурмыша ас ина, ачмыша ас, амахбын физикар вухьи мани направлениел. Ман ишди халкъыс мани сурале геед югда ихьес, ини ишди сурал дерани. Атрафлы чыхышбы олимпиадайхъа сабыйни ушагъаршини, муаллимаршини, алимаршини йид Рутул районни къаӏткъийни управленийни шуъбайни харынгъве Къизил Наджмуддинове ва Мишлешни мактабни физикайни муаллиме Ширингули Рамазанове гьау. Манбише олимпиадайхъа абыйни ушагъаршис угъурбы арзламишау. Олимпиадайни усулбишква ва тапшыргъбишква ушагъар танышау иле къийгъа манчина иш гибгъыл. Къийна ши Мишлешни мактабе абу вобунмы, къийна алгъагьа вомна ина Мишлешни мактабе олимпиада по физике. Мана олимпиада организовать аву вобна под непосредственным руководством ишда джар земляк Баба Джабраилович, мана доктор технических наук, профессор ДГУ. Мана ара гьар сен манкъуй уфтанда организовать аму ман жо олимпиадабу. Олимпиада на базе Мишлешской школы. Обычно ши оге адмара ни аму ки ина ишта Цахурский долина жамли вухьа на ки мани нишке олимпиада ки. Гьайни сен манкъуй согласовать иман вопрос начальник управленияка, глава района, глава района дал добро, мараб гьайнаб ши садигехъа ишти районный жаб бикирба алгъа гьас Мишлешни мактаби аб. Къина молодец, Мишлешни мактаби во главе с директором уфтанан ина создавать авудун условия гиргин ман алгъа гьас, олимпиада алгъа гьас. Жойи Махачкъаланче абин представителяр, илеки начало иле маму довольныйба вухьа, няхти гьайна ход алгъа авудун гибгъил. Ман очень хорошо, очень приятно. Но жона зас эс икканан олимпиада, нишни мегар олимпиадаба. Олимпиадаба, амма, во-первых, проверка ас ушагъашин знаниеба. Мамушин склонностьба. Нени суракъ няхти жойи вобдун ва. Къина мана физика, щас основной предмет, лезимун предмет одун. Къина ишти обществе ад, къина ишти Россиел. Ман физикайн предмет одун, лап игун предмет одун. Ман экканан предмет одун, нужный предмет. Къина шакъа алятӏа хьина за, я как директор знаю, долгие годы работая директором, за але ман кар ацӏа одун, къина ишти районный аб большая нехватка умна, ман это учителей физики. Поэтому къина Баба Джабраилович, молодец, согласовал вопрос, ман главайкад, манкъуй гьашта гьаман определить авудун, гора гьайин ишти аре, ушагъашти аре аб, районный ушагъашти аре аб, гьаманчилкъа способность ма, манчилкъа фикирнам ушибобе, ученикаробе ва. Гьашта хьине манкъуй гьаман определить асым айна аб, определить ав иле къигъали хьине, къигъа мамушис попросить асым манкъуй продолжать гье, гьаман физикайка заниматься вуки. Къигъали хьине ЕГЭбише ад уфтанда къувени, манкъуй ке поддержка щас икесин, ишти чавуз, ишти районный, гьаман выпускника щас поступать укес ДГУ-хъа, гьамани факультетхъа, в дальнейшем къигъа, чтобы гьайна ад ишти мактаббише аб нехватка не было, физикар укесин, специалистар укесин, гьакӏен специалист. Къина ши вынуждена вокем, са-са вахтал ман физикан саатбу не специалистар къелес. Ман манчинит уровень знания харабаан, манчинит уровень знания кӏилкъаан, манчинит щас нормальный специалистар гьазира ас вохидеш. Манчихъа гора къина не только ман гьайна мактабе физика ишлемишим кес. Къигъа в дальнейшем вуч хьине гьайна манкъуй гьайни мактабе къаттиркин цӏера Муслагъа гиргъил, къигъа гьайна къаттиркин манкъуй саат дичем, мы ровесники, вместе окончили тоже саат дичем школу. Манчихъа гора манкъуй гьашта хьине амар аркӏин, кана манкъуй гьайна къина профессор. Зас гьашти экканан эс ман ишти ушагъашикӏле, гиргимшикӏле. Во-первых, заниматься вухье юба. Леки гьаман къатхъе мактаббише ад олимпиада, первый местоба акъастибе, призовой местоба акъастибе. Къигъали хьине вухьайнкъа специалистар шоке, дальнейшем иляке, абкӏин гьарна са суракъа, са специалист икес, са жиге ишлемишек икес, мамушке шас икесин кумак. Къина ман Баба Джабраиловичке няхтин кумак ишат икёдун. Гьамахтин кумак ман ушагъашке ши гозете авудун. То маму достойно работали. Олимпиада цӏыцӏавхьана кьоble сяаьтна олгъавчӏуна йигъинчиле йицӏысадэсти сыниф биши. Гьар сынифын ацӏал джурайда гъурмишау ва ёхламишау. Хъийгъа комиссийн ушагъаршин джаваббы ёхламишау. Тапшырыгъбы ёхламишау таамхьайле хъийгъа гыргын олимпиадайн иштиракчер ёкумбы ахас мактабни мягьалле къасабы. Баба Джабраилни духайе маджлисыл къасабымишди оьгий олимпиадайн ёкумбы ыхы. Мангъве увуйн нишилхъайи гележагъыл муаллимарше ва ушагъарше гьевлес вуккан фикир. Гойне мангъве физикайнкен санааткен малумат гьишена у. Ва мани санаатна важибийвалла гьайни дуьньяйлна увву. Къилишай гу мероприятие проводя, гу база Мишлеш мактабият, проводя авун олимпиада физикайна. Физика что-то современный, востребованный предмет. Ну, ман организаторус мани иштиджат гьайни мактабна выпускник орна. 2018 года мангъой практиковать авуна, ина проводя олимпиада по физике. Ма башо ему савол жус ман внимание обратить из, гьайни горный мягьаллай мактабшилхъа. Ну, преподавание физики, жонза эс, школа программа, огени программабшихъа иляки усложнённыйбу умна. Ну, хей муаллимаша жон усердно заниматься окей буму, югун успехбу добивать ас. В дальнейшем я пожелаю, значит, всем вот это организаторам вот этого мероприятия, директору Мишлешской средней общеобразовательной школы, мон хайди внимание обратил, организованно проводится эта олимпиаду. Ну, результат пашешескин вахтариши эсамы какие результаты добились. Ну, чох савол, чох савол. Гьайни мактабни муаллимас, жонин чавусуд, гьайни организованно, организовать авур, гьайна физический олимпиада, физическую олимпиаду. Рижагъал де ман жонишка атвадум де, мана профориентационная работа проводя аскаши, месела, значит, 8-й классе гибул, 9-й классе уже подготовленный, чтобы мамше гьаас осознанный выбор по профессии. Ну, я советовал бы вот этим выпускникам, ушахашис, обратить ас внимание, хетта по физике не освои, она аштини вахтас чикы, юна востребованная профессия выбрать ас. Джуни чыхышее Баба муаллимее уввуйн, ДГУ гьазирда водун физикалхъа гьаваснани ушагъаршис хыл авхъас. Къийгъийн дюньяйин гележагъ физикаршкед хетта аслыда водун. Манчиле хъийгъа Баба Джабраилни духаее джуке олимпиадае вухьайни телебабишис грамотабы гьуву. Гъамувхьайнбишис дипломбы ва пулыкан конвертыбы. Муаллимаршис ДГУ-ке пайис къахувуйн китаббы. Олимпиадае цӀеддийн джигабы аххъыйни телебабишди физикайни дарсыбы гьелени муаллимаршис Мамедов Мамедни, Шабанни духайни, хизанни дойле пулыкан конвертыбы гьуву. Олимпиада тамухьайле хъийгъа абыйн мегьманар, мактаббишин муаллимар, ушагъар суфранылхъа сабы, кар отхьун ва едигарыс шикылбы цӀыцӀав. Зы хойикбишди хивна, ЦӀахинни мактабе къада, седьмой класс. Ёна муаллим ашне? Муаллим Пержан муаллим. Пержан муаллим, гьа. Къина нишисте шу мактабе? Олимпиада, къабы сдавать авас. Нагьа олимпиада, къабыл вухьана? Ну, югда ёдун гыргын. Жон эс олимпиада гьавиймишис, сабыни муаллимашис, гьумамиш бейни, сав, жан сагъан Баба жо. Гыргымишис сагъун варол, абыймишис, поддержать авиймишис. Аня участвовать вухьаймишис. Машалла. Жой фикрига къаткъас арагъаз накъай кан, къаткъас нани? Къаткъас стоматология алкъамараз. Машалла, не стоматология? Ма, иште, къабыл кан. Зы Султанов Ашраф Энверович. Зы ученик девятого класса, Джинагъни мактабенче. Къина ши абы ман Мишлешни хивеехъа олимпиадеехъа. Сагъу варул, жан сагъан Баба Джабраилович. Ахмедов Мухаммад Гамидсалахович, арна Муслагъын хивенче, Муслагъна телеба. Мишлешахъа олимпиада гьа, сагъол варол Баба Джабраиловичу гьа ин олимпиадайс. Зы ворна Шахбанов Ибрагим, седьмой классенче, зы ворна телеба, Цахурский средний образовательный школа. Зы къийна хъарына олимпиадайхъа Мишлешахъа. Сагъу, ам